Менд бәәнт, күндтә телехәләгәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Эрнҗәнә Светлана. Хальмгин Толһач Бату Хасиков «Бурхн Багшин Алтн Сүм» цутхлң хурлын администрацин һардач Йонтн гелңг, Сергей Киришовиг, шар шаҗна гевш цол зүүснд йөрәв. Йонтн гелң Дрепунг Гоманг сүмд бүкл номан дасч, эн номин цол зүүхин төлә цуг кергтә шүүврмүд өгв. Эн Хальмгин шар шаҗна сүзгчнрт өөдән чинртә, темдгтә йовдл мана келн-улст әрүн чинртә хулһн сарин нег шинд болснь йорта. Эн йовдл ик нилч региона оюни бәәдлд күргҗ, Хальмгин шар шаҗна тууҗд орхмн. Кезәнә цагас авн Хальмгин һазрас йовсн хувргуд Төвдүр, ода болхла Индүр одҗ, Дрепунг Гоманг сүмд ном дасч йовсмн. Йонтн гелң Хальмгин эн цага тууҗд гевшин цол зүүсн хойрдгч гелң болҗана. Түрүн гевш Мутл Овьянов болсмн, ода цагт Хальмгин Шаҗн лам Тензин Чойдак. Йонтн гелңгин эн цол зүүсн йовдл революцин өмн бәәсн шар шаҗна авъясмуд босхҗ, урднь йовсн шар шаҗна нертә гелңгүдин хаалһар йовҗ йовх үлгүр гиҗ Хасиков тоолцв. Хальмг Таңһч селәнә тәрә тәрлһнә зура давулҗ күцәсн 10 регионмудын тоод орв. Энүнд 2022-гч җилин намра болн 2023-гч җилин хаврин тәрәнә көдлмш орв. Энүнә тускар Әрәсән селәнә эдл-ахун министерствин тәрәнә департаментин директор Роман Некрасов «Алтн намр 2023» һәәхүлд зәңглсмн. Үзүлсн презентацд тәрә тәрлһнә аһу бүклднь авхла 10 регионмудт: Краснодарск крайин, Саратовск, Калужск, Липецк, Самарск, Тюменск, Ростовск областьмудт, Крым Республикт, Хакаст болн Хальмгт күцәсиг темдглв. Эн өдр 2024-гч җилин урһц 70 һар процент тәрәнә көдлмш давулгдв. Намрин тәрәнә көдлмшт 3000 тонн үлү тәрәнд олзлдг немр тоотс хулдҗ авгдв. Цааранднь чигн тәрәнә зуралсн көдлмш күцәхвидн. Энүнәс 2025-гч җил селәнә эдл-уушин һардачнрт өгчәх шаңһа дөңгин кемҗән тогтна гиҗ Хальмгин селәнә эдл-ахун министерствин цол цаг зуур дааҗах Тимур Гаваев темдглв. Элстд «Сознание» нерәдлһтә түрүн грантын СММ-марафон эклв. Энүнд 100 һар әмтн орлцв. Керг-үүлдврин йовудт эврә бренд кедг, зург цокдг дасхдв. Лекцс, интенсив болн дамшлтын көдлмш давулгдв. Төсвин һол күцлнь таңһчин баһчуд СММ халхар профессиональн кевәр делгрлт авч, өөдән чинртә зәңглһнә эдл-ууш тогталһн болҗана. Марафона ашнь сән гисн клип бүрдәлһн болн энүг ВК социальн сетьд тархалһн болҗана. Дәкәд болхла, «Сознание» медиа төсвин йовудт команд үүдәлтин төрмүдәр зурһан видеоподкаст, баһчудын төлә СММ-курс болн Хальмг Таңһчин билгтә баһчудла «Сознание» зурһан шоу һарц күцәхмн. Эн төсв Росмолодёжин грантын дөңгәр кегдҗәнә. Ода региона Госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар 13 аюлта йовдл учрв. Энүнд хойр күн әмнәсн хаһцв, 14 күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүртксн кемд 25 автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн әмтн бәргдв. Эдн дунд урднь автокөлг залх зөвән геесн һурвн иргнмүд харһв. Автоматическ видео болн зурган авсн зәңгәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 4152 шиидвр батлв. Элстин лицей Царское Селод Пушкинск лицей бүрдәгдснд нерәдгдсн «Пушкинские чтения» керг-үүлдвр давулв. Энүнд Хальмг Таңһчин ачта артистк Валентина Арсанова орлцв. Валентина Чатлаевна немр сурһулин багш болҗ художественн студь һардҗ йовсмн. Тиигәд артистк көвүд-күүкдт Пушкинск лицейин, оютн йовсн цагин, үүдәлтин хаалһин, фильмд орлцсн тускар келҗ өгв. Дәкәд болхла, Валентина Арсанова Көглтин Даван «Пушкин мана зүркнд» шүлг умшҗ өгв. Иим керг-үүлдврмүд Элстин лицейд сурһульч болһна оюни делгрлтин, төрскнч седкл үүдәхин, төрскн сойлын болн литературин сурһмҗ өгхин төлә давулна. Күндтә телехәләгәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Байрта харһцхай.